اللهم صل على محمد وآل محمد. وإني أنادي بأعلى صوت بالله ورسوله, жинца кӀудияб гьаркьидалъун ахӀулеб бугила Аллагьасдалъунги Аллагьасул Расуласдалъунги, أن تقتدوا بكلام الله ورسوله, нуж Аллагьасул каламалдаги Аллагьасул Расуласул каламалдаги нахърилълъайин абун. ХӀакъикъаталда нилъер заманиялъ чанил хӀажатал гьечӀел гьадинал рагӀабазде. Нилъеда бихьана тӀуцебе нилъеца кин критика гьабураб, фуланаб, цинги цо азбаралде, шагьаралде инел, мавлид ахӀизейилан цо диналъул вац. Гъосда ханал речӀчӀун рагӀула, фуланаб гьабун рагӀулин абун. Нилъеца байбихьана гӀаммаб халкъ нилъецаха гӀодобегӀан гьабизе, инжит гьабизе, жакъа щедал ханал речӀчӀуларел. Нилъ гъуре индал зурма-къалабиги русун, жигъи-жагъаги бусун, къалъизегӀан мавлид ахӀун, къалъуваса хадув кучӀдул ахӀун. Аллагьасул хӀукмуги мугъзада нахъе рехун, нилъее щиб къварагӀараб, нилъеда тӀаде щиб жавгьар-якъут базейищ? Гьелъ нилъее жакъасеб къоялъ лъикӀаб буго, нилъее щиб Аллагьас балагь биччаниги, нилъ тушбабазул ревизияби гьаризе лъугьинчӀого, нилъерго ревизияби гьаризе лъугьи. Щай нилъеда тӀаде Аллагьас вагьабиюнал тӀамун ругел? Щай нилъеда тӀаде Аллагьас жугьутӀал тӀамун ругел? Щай нилъеда Аллагьас тӀаде гьезул макраби тӀамун ругел? Къуръаналда жаниб бугелъидал. Цинги нуж Аллагьасукьа хӀинкъани, нужеца сабруги гьабунани, цинги, لا يضركم كيدهم شيئا, нужее гьезул макру-хӀила щибго зарал гьабизе гьечӀин абун. Ще нужеца къасе-къад чӀечӀого макрабазул бицулел, жугьутӀал ургъулел руго, Дагъистан кутакаб ракь буго, цӀакъаб ракь буго, гьелъ гьанибе гьезул балагьи буго. Балагьи дозул гьанибе гьечӀого букӀине, Аллагьасдехун ще руссуларел, мунагьал ще толарел? Гьеб цого-цого, цого-цого пластинка биччадулеб хенезабулеб букӀиялдаса إلى يوم القيامة нилъее гьечӀищ нилъер мунагьазул хӀисаб гьаби, нилъеца нужее рицун арал дарсазул хал гьабун? Цересел арал дарсаздасан ал-Имаму ШагӀранияс абулеб бугеб, цинги цониги лага Аллагьас инсанасул унтизабуларила гьеб лагаялъ мунагьал гьарун гурого. Нилъеда бихьула цо мунагьал гьарулеб Махачкалаялде, гъоздасаги цӀикӀкӀун гӀарац бугеб Москваялде, гъоздаги тӀад, киназдаго тӀад крыша гьабулеб зулмуялъул Германиялде, Америкалде, Франциялде кин хьвадизарулел ругел Аллагьас. Гьелъила нуж рукӀайила нужеца нужер лугбузулъ мунагьазул хал гьабулеллъун, нужее къварагӀани сахлъи. Гьеб кӀудияв имамас хъвалеб жо нилъее ва бихьизеги рагӀизеги къварагӀун гьечӀеб щейин абунани, жив-живасул лъикӀаб куцалъ хӀетӀе гъолъулъ ччун батулеб букӀиналъ.